Can you guys feel the vibe yet? It's 5:20 right now. The fight will start at 6. Right, what? Hey, Juice da, juice da. And triple over. Woohoo! Here we are. Hey, thank you, love. Give it up for Avizo! Avi, Avi. Yes! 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 Go! Come on! Let's go! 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 Yeah, you got this one, bro. Relax. You got this! Yes! Got this, bro! Yeah! Come on, come on, come on! Let go! Yes! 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 Pull! Choke him up! Choke him up! Yeah, come on! Yes! Avizo! Avizo! Finish him! Knock him out! 27-30, Avizo! Ladies and gentlemen, after three rounds of action here in Siri Fort, we go to the judges' scorecards. Judge Banks scored the bout 29-28, Rupendra 29-28, Abhishek 30-27 for your winner by unanimous decision, Avizo! Yo, what's up, champ? With my champ. Easy, easy money, bro. Easy money. Hey, bro, with the champ, man, with the champ, with the champ, with the champ, with the champ. Let's go. With the fans. Another fighter, Akshat. We'll see you next year. Yeah, let's give him support. Thank you. Ita za fight ji chere cho. Ro. Support ko ro bete pa khai bare. Khai ta bale re ta zo cho. Avizo Lanamai. Tina be veju na sho na ju za. Ipu mai fighter na hai da wai sho ra. Hai lo re. Lo sa sa ka pone experience wa sho experience ali so lo ni che da khai ta bale re. Video full fight compile se tu lo ka pai mo re. Doesn't lo ta fight pi enjoy se ta bige recording se lo mo re. But if you want to watch it, you can watch it from JioHotstar. Telecast over ti ni. Video hai na ju pui va ni kalo re. Next videos ta upload so ki notify so lo re don subscribe so mo la so po. So yeah, take care. See you in next video.